Антон Куратов, кыдзи позьӧ гӧгӧрвоны, чужліс Сыктыв районса Куратовоын. Том йӧз тӧдӧны сійӧс кыдзи коми сьыланкывъяс гижысь да ворсысьӧс. Антон целевӧя велӧдчис Щукинскӧй институтын, бӧрас служитіс армияын. И со кольӧм восянь локтіс коми сцена вылӧ. Висьталӧ, службаыс театрын абу кокньыд, но верстьӧджык артистъяссянь дедовщинаыс абу. А ӧткодявны кӧ институткӧд, театрын творческӧй олӧмыс мӧдпӧлӧсджык. Дерт, сьӧкыда сы вӧсна, мый ме сиктысь петӧм морт, ме татшӧм ыджыд карта эг аддзыв, и ме эг и тӧдлы, мый сійӧ пытшкӧссяньыс артистыслӧн, актёрыслӧн олӧмыс. Поэтому тайӧ ставыс зэв шензьӧдана вӧлі, мый, ну, мый тані ставыс вӧчсьӧ, кутшӧм ыджыд йӧз петісны та институтсьыс. И поэтому та, дерт, конечно, сьӧкыд вӧлі, но кадыс колис, и ме велалі сійӧ олӧм дорас. И вӧлі зэв жаль, конечно, сэтысь муннысӧ, но и театр — тайӧ выль олӧм, сэтшӧм жӧ, но чуть, конечно, мыйкӧ быттьӧ ыджыдджык, но сійӧ ставыс быттьӧ и колис, и вот сійӧ рад. Дерт, юркарса театральнӧй вуз помалысьяс гежӧда, кор кӧсйӧны бӧр локны гортас. Тшӧкыда найӧ мӧвпалӧны Москваса сцена йылысь. Но та том йӧзыс бӧрйисны Комиын дзик ӧти театр, кӧні артистъяс ворсӧны вужвойтырлӧн кывйӧн. Ме кӧсйи гортӧ бӧр мунны. Ну, дерт, ме кӧсъя, медым миян республикаын сёрнитісны комиӧн. И вот неыджыд вклад вӧчны миян республикаӧ. Вот молодёжь тоже, медым локтісны, видзӧдісны коми кыв спектакльяс. Но вы не обольщайтесь. Возможно, что вы не поступили. Так что работать, бегом! Пошёл! Быстро! Работать! Институтын велӧдчӧм, аслыспӧлӧс спектакльясысь юкӧнъяс, сьылӧм да йӧктӧм. Концерт дырйи том йӧз петкӧдласны, мыйӧн найӧ велалісны институт да театрын. А режиссёрлӧн кывъяс серти, петкӧдчӧмыс некодӧс веськодьӧн оз коль. Локтісны квайт морт, велӧдчисны найӧ Щукаын, том артистъяс, збой, нёль ныв, кык зон. Вот. Ӧти зон локтіс ещё мӧд воын, но сійӧс босьтісны армияӧ, и служитіс, и локтіс бара уджавны в театр. Ставӧн сьылӧны, йӧктӧны, ворсӧны. Том энергия татшӧм, позьӧ кӧ шуны. И концерт миян лоас сэтшӧм жӧ. Сэні лоасны номеръяс, кодъяс ті некор эн аддзы. И, гашкӧ, некор он аддзы сэсся. Вот, тайӧ лоас татшӧм эксклюзив. Тайӧ том йӧзыс сӧмын на босьтчӧны артист уджӧ, и театрын висьталӧны, налӧн ставыс на водзын, ӧд локтіс зэв енбиа войтыр. Гӧгӧрвоны тайӧ видзӧдысьяс вермасны февраль мӧдӧд лунӧ «Поколение Ща» концерт дырйи. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.